Kondisina kulleji seng disesuaikan sebenarnya. Iya, iya. Anging mamiri kupasang. Jadi, para ustaz dan sahabatku ngaseng niaka pilangngeri. Kita nih, sampai Ustaz Imran, apa nih, kan, semua maka kalau angkatan. Iya, tena biasa, Ustaz, pilangngeri istilah-istilah. Wattumi anging mamiri. Ini aja, Ustaz, punna. Ya, iaminjo na punna, termasuk minjo punna ero' nipake injo. Ai, napakkanaiki taua, ajarang beru. Ah, iya, ajarang beru. Ri kampong, iya. Bahkan anjo pangkatte biasa, punna Juma', nakintama', na bang. Tena langsung. Langsungi, nia' tong langsung sambayang sunna', nia' tong setena. Iya, tangiro sagena le'ba' bang. Hah? Oh, iya. Masya Allah. Iya, masya Allah. Iya, alhamdulillah. Jadi, iya. Jadi, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ri sari'battang siagang tau toaku niaka appilangngeri, accini'-cini' siagang ri tampa' maraeng, kammayatompa ri anne studioa. Iya. Iya. Tantu kusapaki ammotere' angkana, kubarisallangiki ammotere', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Iya. Mudah-mudahan nia' ngasengki, ya, salewangang, tana leo' salibanra, baji' ri massing ri balla'-ballatta, ri otota, niaka accini'-cini' siagang langsung live. Ya, tantu saya Tajuddin Daeng Tarru, ya, kuminasaiki, ya, salewangang, tana leo' salibanra. Baji' ri kamma-kammayanne, kammatompa ri wattu-wattu labattua. Labattua. Iya, insyaallah. Insyaallah. Dasi na dasi barang, ya, ni'ma'na Karaeng Allata'ala, ya, ba'lalo ri sumpaeng nasareang ngasengki' mae ri katte, ya, solla nakinggappa kabajikang, ya. Sangkamma anne acaraya anne, Ustaz, ya. Iya, carita, masya Allah. Carita Mala'biri', ya. Mudah-mudahan massing la'biriki anne pahalata ilalang Rumallanta, amin, amin, ya, nakkulle ri sumpaeng taua anggappa, ya, pangngamaseang battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iya, sangkamma barakka', termasuk barakka'na anne bulang Rumallanga. Iya, iya, nasaba' iaminne barakka' lompo anne, iya, lampa napasadiangki, iya, Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apalagi, Ustaz, lanitantangi wattu buka puasa. Ah, masya Allah, iya, iya, anne sesuatu, iya, iya, sala se'renna anne passala', biasa tau nakana, anu, nijagai baji'-bajiki, bahkan lewat sikedde' dudu sikaro-karoammi taua. Iye, jadi terima kasih banyak tentu nasaba' niatta ngaseng, nia' battu appilangngeri, pasadiai, jadi kipasadiai persiapanta, ya, datata, ya, ya. Siagadang batereita, ya, jangan sampai la'busuki na tenapa nale'ba' anne cari-caritaya na tenamo naganna' panggappata punna tassipolongja kigappa. Nipasadia pun pakkuta'na, Mas. Ya, nipasadia memang pun pakkuta'nanta. Ya, iya, sola naganna' anne panggappata, na la'bang ri sumpaeng pangngassenganta ri passala'na anne tema-temaya. Anne laccaritai taua anne, Ustaz. Ya, iya, tabe', ya. Kusapa motere', ya, Ustaz, ka nasaba' nia'mi anne ri sa'rinta temaya kutaeng, Ustaz, ri passala'na sambayang tarawea, di'? Ah, iya. Iya, sambayang tarawea. Jadi, tabe', sari'battang siagang tau toaku niaka ngaseng appilangngeri ri anne acaraya, kipasadiami pakkuta'nanta. Solla naganna' ri sumpaeng anne panggappata, tena ri sumpaeng naki sala paham. Nasaba' punna nia'ki ri sumpaeng sala panggappa, ya, iamintu gassing tau nasisala-sala. Iya. Iya. Jari bajiki punna, ya, nipakasingara' anne persoalanna passala'na ri sumpaeng sambayang taraweta, ya, sollanaki massing anggappa, ya, pappakasingara', insyaallah. Tabe', Ustaz. Inne kan persoalan sambayang tarawea anne, ya, kucini' nganu minne, Ustaz. Mulaimi kucini' kamma todong nakana tu toaya riolo, nia'mi tanda-tandana nengkana, uru-urunnaji nasengge namanrumbang balla' batu, sengge poeng tassikali-kali mami. Iya. Ianne kukamallakkang. Jadi, baji' kutaeng, Ustaz, punna nisare anne sari'battanta siagadang tau toata niaka appilangngeri, ya, sangkamma wejangan, ya, sangkamma pappakasingara', sola napila' labattu anne bangngi pattaraweanga tena napila' kurang, teaji masigi'na pila' ca'di, Ustaz. Tapi, ya, nakke biasa punna niciniki, pila' lompoi anua, pila' lompoi masigika anne atau jamaah pila' kurang. Iya. Tabe', Ustaz. Iya. Iya. Siapa tahu kulle antu maki sare trik-trik sike'de' nakkulle ri sumpaeng semakin semangaki anggaukang ri sumpaeng sambayang tarawea, insyaallah, iya. Iya. Jari mungkin massing baji'mi nipahang angkana punna kabajikang, iaji ta'rekeng ri Allata'ala antekamma batena nipa'le'ba'. Masya Allah, iya, Ustaz. Innamal a'malu bil khawatim, nakana Nabi, iya. Sitoje'-toje'na antu narekeng Allata'ala rikanaya gau' baji', antekamma batena nipa'le'ba'. Iya. Gassingi uru-uru nigaukang batta-battala iji. Iya. Iya, Ustaz. Mingka alhamdulillah, nasareki sumanga' Allata'ala sa'genna kulle nipa'le'ba' siagang baji'. Masya Allah, iya. Sangkamma tong nakana ulamata, nikanaya umuru', iya. Rupa taua gassing ri wattunna tau rungka, gassing sambariji tu'guru' ri kapanrakang, ri gau' sala, mingka punna kulle nabaji' panggaukanna sebelum namoterang, ri wattu toana, injo nirekeng. Oh, iya, injo narekeng Allata'ala. Iya. Betul. Nasaba' nakana, le'ba' kubaca anjo ulamata, punna nia' tau tappinra sipa'na panggaukanna, ri wattunna ana' muda panra-panraki sike'de' panggaukanna, mingka ri wattunna toa tappinrai, giling baji' panggaukanna, berarti tau toba' arenna. Masya Allah. Tau toba'. Iya, Ustaz. Alhamdulillah. Nampa Allata'ala sambariniaki natarima tobatta. Kamma topa nibali', ebara' nia' tau uru-uruna bajiki tappa'na, nampa tiba-tiba kafir ri Allata'ala, berarti tau murtad. Tau murtad, Ustaz, iya. Jari mutereki ri sambayang tarawea, kamma tau anjini kira-kira. A'jari ujiangi ri katte ri apaka nia' kiterasa tappatta ri Allata'ala, iya, ri kalammai. Nasaba' massing baji'mi niassenang kana iya anjo bulang rumallanga pila' lapuppusu', pila' lompoi kala'biranna. Iya. Pila' jai tongi tantanganna. Pila' terasaki tantanganna. Punna tau lumba, ebara' pila' la'biring finish, harusna pila' nigassingi, niterasiki anua, pergerakan. Iya, nasaba' kala'busang. Iya, pila' kamma tau anne rumallang. Punna uru-uruja bawang nipakacinikang anjo katerassanga ri gau' baji', semangaka, nampa punna lala'ba sukkurammi, berarti tena nasesuai ro'na syariat Allata'ala. Iya, Ustaz. Iya, Masya Allah. Jadi, ini parallu nijagai, ini parallu niperhatikan baji'-baji'. Angkana iya bajikang anjo uru-uru sederhana taua, iya, tena ta'liwa'-liwa', tena passadudu. Nasaba' istilahna, nia' se're kana-kana, punna tena kusala, Ibnu Mas'ud, iya, sahaba'na Nabita, nakana, "الاقتصاد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة." Mungkin tena natapa' dudu inni kana-kanaya, mingka kulle nipasisambung, iya. Iya. Angkana iya, bajikangnga anjo antu sederhana tau gau' baji' daripada tojeng-tojeng kasalai. Iya, betul. Iya, kasalai. Ikanamo anjo sala, nasaba' tena sesuai tuntunanna Nabita. Iya, seharusna kala'busanna anjo gau' bajika napila' nibaji'-bajiki batena nigaukang. Nia' se're pong anjo haddisi'na Nabita, u'ra-u'rangi nakana, "إن الله إذا أحب عبدا استعمله." Anjo Allata'ala punna nangai se're ata, nasungkei gau' bajika ri kala'busang umuru'na ri wattu toana, nampa iami passabakki nanipakamate ri Allata'ala. Jadi nikio' ri Allata'ala lalang ri kabajikang. Iya, Masya Allah. Jari kipikkirimi punna ri bulang rumallang uru-urunna anji nakiterasa assambayang tarawe, nampa la'biring pusu' rumallang pila' lammaki, iya, tena sumanga', nampa tiba-tiba nakio'ki Allata'ala. Masya Allah. Iya ngasemi jari pelajaran. Iya. Seharusnya nikana sambayang, pila' mae allo, pila' bajiki batena nigaukang, pila' terasaki, insya Allah. Kira-kira kamma anjo, Ustaz. Iya. Masya Allah, iya. Mingka anne sambayang tarawea tena nanigaukang bawang-bawangji. Iya, jai anjo siratang pakasingara' nisseng ri passala'na tarawea, nasaba' ikatte masyaraka' gassing sisala-sala panggappang. Bahasa, iya, betul. Apalagi gassing masigi' siampi'na anjo, masigi' rate ri pa'rasangang sidallekangji. Jari kekkese'ji pasisala. Amantarai, iya. Jari sidallekang le'baki. Nasaba' nia' anjo masalah anjo. Iya, masing sibija appariki, masing eroki. Iya. Iya, sibija sisala ginambaung tongi masigi'. Iya, jarua masigi' sidallekang. Inna jari masalah punna gappa rua masigi' nampa sisala batena sambayang tarawe. Nia' ta'ruang rakang na'bari sallang, nia' patang rakang na'bari sallang. Patang rakang. Jari kira-kira se're jaumma. Masalahna ka masih natarimaji kana sebenarnya nia' ngasengja dallele'na. Dallele'na tena masalah. Mingka punna paramula tau angkana anne sala anne nama. Iya, nampa nampa nikuta'nangki apa dallele'na tena tonji nissengi. Iya minne kutempo parallu na nipakasingara' Iya, iya. anne ri acarata anne, Ustaz, bincang-bincang mala'biritta, iya. Passala'na hukumna sambayang tarawih. Jari anjo sambayang tarawih ya, Ustaz, kupahang ada sa'genna kamma-kamma anne. Na nikana tarawih, sebenarnya punna lalang anjo bahasa Arabka, tarawih jama', ya. Istilahnya jai, jai anjo sambayang nikana tarawih. Ingka punna bentuk tunggalna nikana tarwiha. Iya. Jari punna se'reja nikana tarwiha, punna jai nikana tarawih. Iya, iya. Sebenarnya nikana-kana iya, tarawih, nia' hubunganna siagang arraha. Iya. Atau tarwiha, battuanna istirahat. Iya, ammari-mari, sambayang ammari-mari taua. Iya. Nasaba' anjo riolo batena nagaukang anne sambayang tarawih, sahaba'na Na'bita, bahkan Na'bita puding, punna le'baki patanrakang ammari-mari rong. Nasaba' sanneki la'buna pangumpu'na. Iya. Iya, apalagi punna se're juz, Iya. Se're juz, nampa sala puppusi labbisi gassing lawara anjo, iya, 30 juz si se're rumallang. Iya. Jari punna le'ba' patanrakang ammari-mari. Kibayangkan minjo kana Na'bita le'baki sambayang ri se're rakang siagang sahaba'na Na'bita. Punna tena kusala, Abu Dzar. Iya. Siagangi sambayang. Ri rakaat pertama na nabaca surah Al-Baqarah. Iya, kebayangkan. Le'ba' surah Al-Fatihah, nampa nabaca surah Al-Baqarah. Jari nakana anne sahaba'ka ilalang, sementara jari ma'mungi, na nakana kira-kira lasujju'mi punna puppusu' Al-Baqarah. Iya. Nampa nasambung podeng surah An-Nisa. Teai Ali Imran. Teai Ali Imran. An-Nisa. Iya, An-Nisa. Seharusnya kan punna urutanna Ali Imran nampa An-Nisa. Iya, betul. An-Nisa. Jari napinawa minjo, puppusuki An-Nisa, nasaba' la'bu-la'bu inni kira-kira punna nirekeng-rekeng, tena se're juzu', rua juzu' bahkan la'bi. Iya. Nakana sahaba' kira-kira napuppusi ni surah An-Nisa sujju'mi, rokko'mi. Iya, puppusuki An-Nisa, napoterangi pole ri Ali Imran. Jadi, bayangkan minjo punna se're rakang. Subhanallah, iya. Iya, betul. Jari se're rakang, nampa sikamma injo la'buna bacanna injo Na'bita. Jari, iaminjo punna narapi' patang rakang, mari-mari. Jari setiap injo, iya, Ustaz. Jadi tunggal-tunggal le'baki rong rakang, a'bari sallangi. Nampa ammenteng punna rong rakang, a'bari sallangi, nampa mari-mari. Iami jadi kan salat tarawih sambayang mari-mari. Iya, nampa sambayang pun rong rakang, rong rakang nampa wittiri. Iya. Iami injo punna secara bahasa, termasuk sejarahna kan menjadi kan sambayang tarawih, Jadi istirahat, pahangan. Iya. Anrinni tommi nakkulle nipakasingara', Ustaz, angkana iya manna rua panggappa, angkana iya, injo sambayang tarawih rong rakang, rong rakang. Iya. Iya. Tunggal-tunggal rong rakang, a'bari sallangki. Nia' tong kana patang rakang, nampa a'bari sallangki, sikali a'bari sallang. Betul, Ustaz. Anjo hadisi'na Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, bainenna Nabita memang le'baki nakana, anjo Nabita punna sambayangi ri wattu bangngi tena nale'ba' alla'biri' 11 rakang. Iya. Iya. Baji'i lalang Rumallang, yareka pantarang Rumallang. Iya, iya, Ustaz. Mingka nakana Aisyah, "Assambayangi Nabita patang rakang, temmaki kuta'nangi ri baji'na sambayang, sannaki baji'na sambayanna." Iya. Anjo nikana sannaki baji'na sambayang, sannaki la'buna pangumpu'na. Iya, sah. Anjo ma'nana anjo sannaki baji'na. Nia' hadis maraeng anjo pakasingara' angkanaya, maksudna anjo Aisyah la'buna sambayanna, nasaba' nakana Nabita, "Afdalus salati tulul qunut." Masya Allah, iya, sah. Sibaji'-baji'na antu sambayanga la'bua pangumpu'na. Iya, iya. Jari anjo ma'nana anjo kananna Aisyah, angkana anjo Nabita sambayang patang rakang, sannaki baji'na sambayanna, sannaki la'buna. Nampa nakana, le'baki injo mari-mari. Iya. Mari-mari Nabita, nampa menteng punna sambayang patang rakang, nampa wittiri' tallung rakang. Iya. Jari anne Aisyah ampaui, angkana patang rakang rolo nampa mari-mari, nampa patang rakang, le'baki nampa wittiri'. Iya. Mingka paralluki angngissengi, apakah memang kamma injo batena Na'bita nagaukang anjo sambayang kana sikali barisallang patang rakang? Iya areka ta' ruang rakang, ruang rakang, barisallang. Iya. Ternyata nia' haddise' maraeng, Aisyah tonji niriwayatkangi. Iya, jari anne haddise' katte baji'na anne, punna bajiki batena nipahang, Aisyah tonji angkana, "Shalatul laili matsna matsna." Antu sambayang bangngia ruang rakang, ruang rakang. Iya, jari inne punna ero' nigabung anne ruai haddise', sebenarna haddisi'na Aisyah anjo angkana sambayang bangngia ruang rakang, ruang rakang, iyaminne anjelassangi injo ri sumpaeng haddise' angkana punna le'baki patang rakang mari-mari. Iya. Battuanna kana tena nasikali barisallang, punna le'ba' patang rakang. Ingka ta' ruang rakang, ruang rakang, barisallangi. Iya, ini sebenarnya terasakangi, manna pun akkulle tongi sebenarnya nipahang, karena sikali barisallang patang rakang, apa-apa tallu, punna nipahang injo hadis pertama. Iya, betul. Ingka kan katte nikana tu pilajara, punna riki ampahang bajiki injo se're persoalan, nicini' ngaseng injo dalil-dalilka, akkulleang pakase'renni panggappaya. Iya, Ustaz. Iya, Ustaz. Ya, kira-kira kamu, Ustaz. Nampa anne anunna, Ustaz, nampa anne rakaatna? Iya, nampai Iya, jari anne ri masyarakat kan, Ustaz, kebiasaanna, ya, tabe'ku, sangkamma pakkuta'nang anne, kisubangngiangang anjo malam pertama nasaba' nia' acaraku. Iya. Kemae injo acara ri, Ri kamponga. Oh, iya. Ya, ri kamponga. Iya, ternyata nia' tong masigi kugappa injo kulaloi, naumumkangi injo, naumumkangi inrong kana sambayang tarawe 11 rakang, injo ero kalanjut, 20 ngappaka, 23 rakang, ya, 23 to, 20 siagang tallu, nalanjutkangi le'ba'na. Oh, iya, berarti pinrongi to Pinrongi to tarawe. Nah, dengan jamaah yang ada yang lanjut, ada yang baru, ada yang sisale jamaah. Iya, sisale, iya, sisale. Iya. Ini tekammanne, Ustaz, Anakke nia' tong kate gua pusat anjo masigi kamma ri Al-Markaz. Masya Allah. Jadi nafasilitasi ngaseng injo ruaya panggappang. Iya, betul, betul. Ya, jari uru-uruan nasaba 11 rakaang, tentu dipakaria lorong. Iya. Punna langsung 23, tena muni tena ammantang maraenga. Iya, jari sampulo se're ruang rakang, imanna maring todong. Iya, iya, betul. maring todong imanna, le'baki injo ammotere' ngasengi, nia' tommi imanna 23 rakang. Iya, jari baji' tongi sebenarnya pengurus kan, solana na bersatu masyarakat. Betul, iya. Bajikangi rua imang. Iya. Ero' ke 11 nia' imanna, iya. ero' ke 23 tong imanna. Iya, jari memang anne, Ustaz, parallu nijaga baji'-baji' persatuanga, persahabatanga, kan iya. Betul. Ulamata tena le'ba' sisala-sala, manna pun sisala panggappa tena le'ba' siterassi, iya. na ikatte tena taki ulama, nakita liwa-liwa Ya, gassing bateta. Iya. Sisala-sala. Sisala-sala ri sari'battanta. Sigenra-genra maki poeng, tena mani sisala, iya. Iya. Jari eroki sambayang 11, 13 kulle todong, yareka 23 tena masalah. Iya. Bahkan punna niperhatikang anjo panggappana ulamata, sebenarna tena batasanna anjo katte jumlah raka'na anjo tarawea. Iya. Tena nibatasi. Nasaba' anjo kananna Na'bita, "Shalli rak'ataini rak'ataini fa idza khasyita fa autir biwahid." Iya. Masya Allah. Nakana, "Sambayangki' ruang rakang, ruang rakang, punna malla'ki' antama' subua, a'wittiriki' sirakang." Iya. Berarti tena nakana Na'bita, "Punna narapi'mo 11, mari maki'." Iya, iya, betul. Tena tonna nakana, "Punna 13, mari maki'." Iya. Mingka nakana, "Ruang rakang, ruang rakang, punna lantama'mo subua, wittiri' maki' sirakang." Sirakang. Iaminne napahang ulamata, angkana sebenarnya tenaja batasanna. Iya. Baji' sambayang bangngia, iareka sambayang ri wattu alloa. Tena tonja batasanna, Ustaz. Nasaba' ebara' se're contoh. Anjo sambayang sunnaka ri wattu alloa kan nia' nikanang sambayang sunna mutlak. Iya, tena arenna, iya. Iya. Sisale pole nikanang sambayang sunna qabliyah, iareka ba'diyah. Ba'diyah, iya, betul. Iya, anrurungangi sambayang parallua. Iya. Ingka punna sambayang sunna mutlak, ero'-ero' tampakajai. Ebara' ri wattu bari'basaka sambayang duhaki. Tena na patang rakanja bawang, tena tonna sagantuju, ero'-erotta. Iya, iya. Anjo nanipahang kamma, nasaba' nia' se're haddisi', nakana Na'bita, inai-nai tau a'je'ne' ri allo Jumaka, ya, ri balla'na, nampa a'jappa ri masigi, tena maraeng passangalinna masigi kana ero' nabattui sambayang Juma'. Nampa antamaki ri masigi, ia assambayangi ma kutiba lahu. Iya, siapa-siapa rakang apa le'baki nitakadderangi ri Allata'ala. Iya. Berarti injo nakana Nabbita, "Siapa-siapa rakang? Eroki 10, 20, 30, yang penting gannaki." Nasaba' punna wattu allo sambayang sunnaka haruski ganna', tena ganjili. Iya, Ustaz. Ya, punna sambayang bangngi haruski ganjili. Ganjili. Nampa nakana, "Punna nia'mo imanga, ammarimi sambayang." Iya, sa'genna nia' imanga. Sahabaka kamma tongi injo batena nagaukang. Panggappana. Jari ikatte ri kamma-kammaya anne kan punna allo Juma', nakibattu ri masigika, le'baki assambayang sunna, Qur'an nita'gala'. Kibaca Surat Al-Kahfi. Punna niciniki injo riwayat, ka justru injo sahaba'na Nabbita, punna battu ri masiga ri allo Juma'ka, sangnging sambayangi nagaukang. Bahkan nia' todong, bahkan nia' tong HP ji, Ustaz. Iya, la'bi-la'bi papoeng. Bahkan macam itu khutbah nata'galeji HP. Iya, anjo pole. Iya, jari parallu, iya. Jari anjo ri disi'na anne riwayatkan injo sahabaka, iyapa nammari sambayang, nia'pi khatib, kan? Iya, iya. Jari punna nia' manampa mi mari sambayang. Jari tena batasanna sebenarnya jumlah rakaat sambayang sunnaka baji' ri wattu alloa, yareka ri wattu bangngia. Iya. Ya, le'ba' tong sikali injo, Ustaz, sementara khutbah, ya, kamu nyuruh sambayang kepong kan, ya, sebagian tau HP nata'gala'. Iya. Gassing a'barrisiki ri boko, manjeng ri temboka, massing HP-na nata'gala'. Massing HP. Iya, nampa sementara khutbah taua. Iya, sanna' tonganji gassing ni pa'risi'na nyawa anciniki nasaba' antamai rumallang kammayaji pinjo pole. Kammayaji podeng. Iya. Padahal anne bulan rumallang, Bulan rumallang. Iya, allo Juma' podeng. Iya. Siratang injo jama-jamang pantaraka te, punna antama' mo tu passambayangang, niboli'-boli' rung. Iya. Tena na justru nipa'le'baki lanri passambayangang. Jari nia' antu jama-jamang memang ri HP nipa'le'ba', Ustaz. Iya. Sebagian taua assambayangpi tau pada pa'le'ba'. Nyakana kesempatan pilangngeri tau khutbah nipa'le'ba' tongi. Iya. Iya, jari tena nipakala'biriki samang Juma'ka. Masya Allah. Iya, Ustaz. Jadi, iya, ini salah se're pappakasingarang anne parallu niasseng, ya, manassana, ya, nikhususkangi rolong anne sambayanta, sambayang sunnatta, nampa ini. Nasaba' memang jai, Ustaz, jai injo HP. Iya, jai HP, ceramai tau rate atau nia' tu ceramah, iya. Nah, ini. Baji'pa punna tenaja nahidupkangi anunna, napatallasaki irinna, iya, sa'genna nilangngere', sambayangki pole nilangngere' iji assa'ra, iya. Mungkin anak mudaya ji, Ustaz. Oh, kammaji, Ustaz. Iya, mudah-mudahan. Insya Allah, iya. Jadi, tau-tau siagang sari'battang tunipakala'biri' ngaseng nia' hadere', pappakasingarakang ri sumpaeng cukup berharga ri katte ngaseng. Mudah-mudahan anne kulle jari pappilajarang, jari tabe' punna nia' pakkuta'nanta, kipasadiami, nakitulisi' ri HP-ta, anremi anne gunanna anne HP-a kutaeng, Ustaz. Oh, iya. Iya, nasaba' salah se'renna kegunaanna anne teaja ri wattunna accarama katte kanne nanipake anne aja anua, tapi ri wattunna anne insya Allah. Ternyata anjo nasareangki Allata'ala memang nia'ja peruntukanna, ya, terutama anne alhamdulillah, lanri nia'na nikana Zoom, ya, YouTube, Masya Allah, ya, manfaat yang tentu massing akkulle nialle kabajikanna, ya, nanipare' ri sumpaeng, bokong lanierang sallang ri dallekanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, siapa tahu. Iya. Ya, jadi anne podeng, Ustaz, ya. Injo kebiasaanta punna sambayang tarawih, Ustaz, ya, nia' tong tau, apa caritanna, sannaki lompona, pappasadianna injo punna lamae attarawe. Iya, sa'genna nia' tompa ngangngerang ana'-ana' ca'di, Ustaz. Ana'-ana' ca'di. Iya, tenaja nanikana lagegereki, nasaba' tenaja niangaseng anjo ana' ca'di nierang agegere'. Iya, ingka gassing tongi, iya, angganggu inne ri sumpaeng imanga punna ngarru'-ngarru'. Iya. Antekamma anne, Ustaz, anunna anne, supaya kan tena nangapa nipau anne, nasaba' massing nia' ana'-ana' ca'dita bela. Iya, tena nanikana, ya, artinya salamakki anne battu ri nipaua, tapi kan sollanna panggappaya anne kulle ri sumpaeng, ya, cukku', nakkulle ri sumpaeng, ya, nibajiki punna paeng nia' akkulle nipakabajiki, na punna baji' memang ja, ya, kulle nipare' ri sumpaeng pappilajarang. Kamma injo, Ustaz. Iya, inne pakkuta'nanta sanna' la'biri'na, Ustaz. Iya. Nasaba' jai gassing masalah ri masigika, penguruska nasuroki anjagai ana'-anatta sollanna nasannang ingka, nasaba' sanna' tongi injo rannuta punna kulleki minawang tarawih. Masya Allah. Ri balla' gassing tommi injo nibaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas. Iya, Ustaz. Naniaki mae ri masigika, la'bu-la'bu injo pangngumpuka nilangngere'. Iya, Ustaz. Jari sebenarnya punna pakasingara'na injo ulamata, iyapa na niparentangki anjo akkulle ngerang ana'-anaka ri masigi punna pakkaramulamo umuru 7 taung. Iya. Masya Allah, Iya, Ustaz. Nasaba' anjo berdasarkan kananna Nabita, "Muru auladakum bis salati wa hum abna sab'a sinin." Iya, Ustaz. Kiparentammi ana'-anatta assambayang punna narapi umuru 7 taung. Iya. Kelas SD, Ustaz, iya, kelas Kira-kira, Ustaz, iya. Jari punna tenapa narapiki 7 taung sebenarnya, tenapa nakkulle nipassa-passa dulu mae ri masigika. Ya, mungkin nasaba' kurang akkulleji niatoro', ya, tena kulle baji' niatoro' punna kurang ri 7 taunga. Punna 7 taung mo, pakkaramulami kulle napasisalaki rannu baji', rannu kodi. Bangsa, iya. Anjo lagi punna ebara' 7 taung mo umuru'na nampa kurang akkulleji niatoro', tena tompa naparallu nierang ri masigika. Iya, Ustaz. Nasaba' tenapa nabalere'. Iya, Ustaz. Punna narapi'mo 10 taung, kullemi niba'ji punna tena nassambayang. Iya, tena nikana punna tena mae ri masigika, punna tena nassambayang. Iya. Jari punna nia' ana'-ana', nakicini' angkana punna nierang mae ri masigika, pasti naganggui tau nasaba' sannaki batena ngarru'. Nia' tong ana'-ana' ka tena kulle nisisa'la' totoanna. Oh, iya, Ustaz, iya. Nia' tong a'dakkiki ri bapa'na. Iya, betul, Ustaz. Nampa anjo ana'-anaka siagang amma'na ri boko. Nasaba' bapa'na tena niganggu. Iya, Ustaz. Iya, jari anjo ana'na isseng bapa'na naboya. Iya, Ustaz. Angngarru' terus. Tena sebenarnya nilarang nierang ana'-ana' mae ri masigika, nasaba' ri wattunna kajariang ri wattunna Nabita sambayang, anu, ero' nala'bu-la'bui pangngumpu'na, nania' nalangngere' ana'-ana' ngarru', siagang amma'na. Iya, Ustaz. Jari tiba-tiba naboda-bodai pangngumpu'na. Ya, le'baki injo nakanamo Nabita anjo ri sumpaeng, "Kukamaseangi injo amma'na." Iya, tena injo nakamase amma'na, nasaba' pasti terganggui. Iya. Iya, jari berarti anjo ri jamanna Nabita nia' tonja ana'-ana' nierang mae ri masigika. Iya, Ustaz. Iya, akkajariang tonji, apa akkajariang kamma-kamma nikana gegereki. Mingka katte nikanaya jama'ah, paralluki amperhatikangi apa kulle angganggui kehusu'anna tau sambayanga. Iya, Ustaz. Nasaba' punna nipikkir-pikkiri' anjo, Ustaz, rahasiana anjo sambayang inne nikanaya kehusu'an. Iya. Kehusu'an. Angngapa ebara'na, na nakana Nabita, "La salata bihadratit ta'am, wala wa huwa yudafi'ul akhbathan." Iya, Ustaz. Tena sambayang punna tattalamo kanrea. Iya, Ustaz. Ri balla', ya. Tenana kulle niganggu injo. Iya, nasaba' nia' kutana, nipa'le'baki ri sike dana tadi. Iya, Ustaz, iya. Angngapa kira-kira Nabita nakana, akkulleji tena ni mae ri masigika sambayang, punna tattalamo kanrea. Le'ba' paki nganre nampaki mae ri masigika. Iya. Kira-kira apa hikmahna? Pasti kehusu'ang, sollanna nabaji'. Tena nu'rangi injo tattalaya punna lalang sambayangki. Kamma tonji punna le'baki nganre lasuna. Iya. Lasuna mata. Iya, betul, Sarring rasanna. Nakana Nabita, "Teaki reppeseki mae ri masigika." Iya. Kira-kira apa saba'na? Tentu nasaba' naganggu tau sambayanga. Iya. Iya, jari rahasiana sebenarnya anjo nanalarangki Nabita, sollanna na betul-betul nientengang anjo sambayang sibaji'na, nassaniki hadir atinta, andallekang ri Allata'ala. Khusyuk, iya. Iya, nia' rokko ta nontonanta. Iya, baji'mi, tau toa siagang sari'battang tunipakala'birikang, nia' kahadere', nasaba' nia' pakkuta'nang anne battu ri Darmawati, iya, Darmawati, iya. Darmawati Lewa, ya, Masya Allah, iya. Jadi ini kira-kira tadi? Battu kira-kira mai ini karena tena anunna anrinni, iya. Jadi, baji'mi, Ustaz, ini kubacangki, Ustaz, bagaimana dengan perempuan? Apakah wajib ke masjid untuk ambil keutamaan salat bersama imam dalam, ya, ini secara umum ini karena tarawih kapang anne atau anu? Kibettong ero' nasaba' tarawih nih. Jadi, ya, baji', jadi pakkuta'nanna anne sari'battanta anne Darmawati, antekamma beng anne se'rea bai'-baine, Ustaz? Apakah parallu injo mange ri masigika assiagang, assibuntulu', yareka ampilangngeri langsung, anggappai keutamaanna anjo sambayang barajamaka ri masigika, Ustaz? Iya. Tabe', iya. Iya, jadi anne pakkuta'nang sala baji'na sebenarnya. Iya. Nasaba' jari butti angkana iya sannaki injo ni karannuanna injo sambayang barajamaka ri masigika. Betul. Iya, Ustaz. Iya, jari tena nilarangi tu bai-bainea punna ero' assambayang ri masigika. Nasaba' nakana Nabita, "La tamna'u ima Allahi masajid Allah." Iya, Ustaz. Teki halang-halangi atanna Allah Ta'ala battu ri tu bai-bainea untuk mae ri masigika sambayang. Betul, Ustaz. Punna eroki mae ri masigika sambayang, persilahkan. Mingka punna nikuta'nangki apakah parallu yareka sunna, tenaja naparallu. Ya, bahkan punna petunju'na injo ulamata sebenarnya bajikanganji bai-bainea punna ri balla'na sambayang. Iya, Ustaz. Kecuali punna nacini' angkana punna mae ri masigika jai matu-matu nagappa. Iya, Ustaz. La'bu-la'bui sambayang sunnaka, ibarat sambayang tarawih, na ri balla' tettereki. Tettereki mari sambayang. Punna mae ri masigika, akkulle sallo-sallo sambayang. Nasaba' anjo imanga la'bu-la'bui bacana, apalagi punna baji' sa'ranna. Iya, iya. Makarua, Ustaz, ebara' sambayang parallu na ero' mae ri masigika sambayang barajama, tena tonja masalah. Oh, iya, Ustaz. Iya. Apalagi punna tu bura'-bura'ne, tena nikana tena masalah, parallu mantong bura'-bura'ne. Iya, iya, iya. Se're conto injo, Ustaz, kala'biranna injo sambayang barajamaka. Mungkin massing kikasiaki injo angkana punna ri masigi'ki assambayang, nakitettere' mae ri masigika, akkulleki assambayang sunna', Sambayang sunna', tena Ustaz. Panikamaki. Iya, betul. Punna nikamaki akkulleki appilangngeri imang bacanna, akkulleki aming, nampa nikkala'birang injo nikana aming. Iya mingkangi baca Al-Fatihana imanga. Le'baki injo assambayang, punna ri masigikaki, biasai sambayang sunna'ki. Mingka punna ri ballakki, langgaraki ni sambayang sunna'. Tenamo. Iya. Iya. Nasaba' le'batta barisallang nakiotta amma'na. Bah. Iya. Iya. Angkana kemae ana'-anaka? Iya, kemae ana'-anaka? Iya, sambayang atau tena, sambayang mangaribi injo. Iya. Iya. Yareka nasuroki. Betul. Iya, yareka nia' televisi karena pagolo. Iya. Jari le'baki barisallang langsung niciniki televisia. Kalau paimisi, apa ya, sambayang sunna'ka. Jari angkana itu bai'-baine, punna ebara' eroki mae ri masigika, nia' sara'-sara'na parallu diperhatikan. Iya, Ustaz. Teki ammakai parfum. Iya. Oh, jadi ya, Anu, iya. Sanna' bau'na rasanna te. Iya. Te passangi, nia' nataba kalente. Rasa arega jadi pitinaki pakai sallang. Iya. Ri bura-bura'nea, iya. Nia' se're hadisi kammanne kananna Na'bita, Ustaz. Iya. Anjo Abu Hurairah, nia' se're baine nara' rasanna sanna' bau'na lamari masigika. Iya, Ustaz. Nakana, "Ya amatallah, aina turidin?" Nakiaki mae. Nakana, "Lamae katte ri masigika?" Nakana, "Tojengki manassa lamaki ri masigika?" Iya. Nakana, "Iya." Nakana, "Le'baki kulangngere' Na'bita, Khalili, nakana, inai-nai tau, iya, iya, lamari masigika, iya, nampa make anu sanna' bau'na, iya, ri kalenna." Bai'-bainenna. Iya, lamae ri masigika, ma'nassa lamae sambayang, tena namae ri tau pa'buntinga. Iya. Iya, lamae ri masigika, biasa kan lamae pi ri tau pa'buntinga sua-suara. Iya, kana iya. Pamake anu kamma. Ya, padahal tena kulle mae lagi ri masigika, tena pakkulleang Na'bita. Nah, ilarang. Padahal nu baji'. Jari anjo, nakana Abu Hurairah, kulangngereki ma'nassa nakana Na'bita, inai-nai tau, iya, lamae ri masigika nampa make nu sanna' bau'na, se're baine, iya, tena nanitarima sambayanna sa'genna motere' ri balla'na je'ne', kamma tong batena je'ne' junnu'. Masya Allah. Kibayangkan minjo. Lompona anne laranganna. Iya, anne. Lompona laranganna. Jari, iya, kulleki katte tau bene mari masigika sambayang, kijagai baji'. Tapi kinjo nipelangi kammaya, injo. Iya. Ri aganga, temaki cari-caritai siagang pura-purane punna tae mahramta. Iya, betul. Iya, apalagi punna carita tena jana parallu. Iya, langsung maki ri masigika, antamaki ri masigika, kigaukang injo sunna'-sunna'na Na'bita, nalompo pahala. Betul. Kigappaina sa'genna tamutere' mari balla'. Iya. Iya, antamaki ri masigika, kibacai pappala' doanganna, bangkeng kanang tengki pariolo. Antamaki, na nia' kesempatanta sambayang sunna', sambayang sunna'ki. Iya. Nampa minawangki baji'-baji' sambayang barajama siagang imanga. Nampa punna eroki anggappa sambayang, apa, kamma tonto sambayang sipattang sallona, teki ammutareki punna tena nale'ba' imanga. Iya. Oh. Anne parallu tau intere, iya, battu baine iya ngaseng ikatte. Iya. Iya ngaseng ikatte to nika sambayang tarawe, gassing nakana tau, "Ustaz, nakke lasambayang ija sinampe punna mutere' ri balla'." Jari tenaro wittiri iya. Tenaro wittiri. Jari menteng nassambayang wittiri imanga, marimi iya mutere' malla'na. Sebenarna punna pappijo'jo'na anjo ulamata, iya, menuru', Ustaz, kana-kananna Na'bita, bajikanganjaki assambayang tarawe, nampa wittiriki siagang imanga, nampa mutere'ki ri balla' nakiro ija sambayang sunna', iya, sambayang tahajju' ebara', iya, akkulle ijaki. Iya, sambayangki ruang rakang, ruang rakang, ka temmaki wittiriki. Nasaba' le'ba' maki awwittiri'. Kamanjo sare. Iya, nasaba' anjo Na'bita le'ba' tong se're wattu, le'ba'mi wittiri', nassambayang ija pung ruang rakang. Berarti kulle, iya, ji, jari, Ustaz. Panggaukanna memang Na'bita. Iya, masya Allah. Apalagi kala'biranna anjo nikanaya sambayang siagang imang sa'genna le'ba', nakana Na'bita, nia' se're wattu injo sahaba'na Na'bita nikana Abu Dzar. Iya, ri wattunna pirang bangngi sulu' ri bulang Rumallanga sambayang tarawe. Iya, iya, Ustaz. Kan patang bangngi sulu'. Jari nakanamo Abu Dzar, "Apaka tena nabaji' punna kipimpinga mutere' sambayang tarawea, ya Rasulullah?" Nakanamo Na'bita, "Sitojeng-tojeng antu se'rea tau, punna sambayangi siagang imanna sa'genna le'ba', nicatangki ri ia pahala kamma tong tau sambayang sipattang sallona." Masya Allah. Iya. Jari bajikangang jaki' sambayang siagang imang sa'genna le'ba', daripada tenaki' wittiri', iya, manna punna sambayangki' ri balla'. Nasaba' insya Allah tenanni pahala nalompoi. Iya, iya. Tenanni larangi tau sambayang manna pole le'ba' wittiri', akkullei ji, insya Allah. Ruang rakang. Iya. Iya, iya, Ustaz. Iya, Ustaz. Iya, Ustaz. Singkene aja pakkutana. Iya, Ustaz. Iya. Ah, iya. Gassingka nia' ija? Kamma nikutai, Ustaz. Kan nia' tongi anjo le'ba' kulangngere', sambil nikuta'ni, iya, tayangi pakkuta'nang berikutna. Nia' tongi anjo le'ba' kulangngere', Ustaz, nakana, "Khairus sufufir rijal awwaluha wa syarruha akhiruha." Ah, iya. "Wa khairus sufufin nisa akhiruha wa syarruha awwaluha." Awwaluha. Iya. Mungkin kamma anjo. Oh, maksudna, iya, anjo, antekamma anjo, Ustaz? Iya, batena anjo nipakasingara' anne kananna Na'bita, iya, kana sibaji'-baji'na barrisi'na bura-bura'nia, bura-bura'nia, paling ri dallekanga, iya, paling kodi ri boko dudua. Iya. Punna bebe-benea paling baji' ri boko dudua. Iya. Paling kodi ri dallekang dudua. Iya. Sebenarna anjo, Ustaz, hikmana, iya, rahasiana, nasaba' punna ri dallekangki, katte bura'nia paling ri dallekang bani-baniki rimanga. Iya, iya, betul, Ustaz. Padahal taung bani-bania rimang tentu bajikangangi. Bajikangangi pahalana. Pahalana, iya, Ustaz. Nakana Na'bita, anjo malaekaka sammari appabattui salawa', iya, ri ia tau niaka menteng ri dallekang dulu, dalam, iya, sambayang barajama. Masya Allah, berarti Tena iya, ngapa ri boko dudua iya? Iya, Ustaz. Ya, justru ri boko dudua bani-bani ri tu bebe-benea. Iya. Allangngereki cari-carita tu bebe-benea, ka jari kebiasaangi sipagang bebe-benea. Iya. Accarami tau, accarami tau ri boko. Iya, Ustaz. Iya, jadi kebiasaan punna anjo kammanya. Iya, tena nia' ngaseng iya. Iya, iya. Ya, jari injo jamaah bura-bura'nia gassing injo ri boko nalangngere' carita. Ustaz. Iya. Ikatte bebe-benea punna ri dallekangki, ri dallekang duluki ebara', nampa tena pambatas, gassingki ciniki ri dallekang tu bura-bura'nia. Iya, betul, Ustaz. Iya, jari apalagi tau-tau loloa ya. Iya. Sari'battanta bebe-benea tau lolo ija, sebenarnya paling baji' antu punna nia'mo ri dallekang, ri boko maki', maki' ri dallekang punna rassimo ri dallekang. Kecuali punna nia'ja hijab pembatas. Iya, betul, Ustaz. Punna nia' pembatas na baji', iya, tinggi na pembatas na tena mantong nicini' ri dallekang tu bura-bura'nia, mutereki hukumna angkana ri dallekang dulu paling baji'. Iya, Ustaz. Iya, jari bebe-benea termasuk ri dallekang dulu paling baji'. Engka kammanjo ri sumpaeng. Nia', anu, nia' sara'na. Nia' sara'na pembatas. Iya, betul, iya. Iya, iya. Kira-kira kammanjo, Ustaz. Wallahu a'lam. Masya Allah. Iya, jadi mudah-mudahan anne, Ustaz, akkulle jari pappakasingara' anne ri kabiasaanta accini' ri masyarakaka. Iya. Nia' ja kutae pakkuta'nang. Tabe', singka, iya, parallui. Battu ri nainne. Iya, battu ri Studio Arena, Mukerwil. Wih, iya. Ini, Bagaimana Iya. Bentuk Bagaimana bentuk pukulan tidak kalau mau salat? Iya. Tidak mau salat? Oh, ini lagi, kutanya sumpayangan disinggung. Pukulan marah, ikat jempol. Iya, Ustaz, iya. Inne parallu taua sia-siagang inne pertanyaan-pertanyaan, ka gassing tong jadi. Anjo pakkuta'nanna inne, Ustaz, antekamma carana anjo ana'-anaka anne, wattu ana'-ana' anne niba'ji. Niba'ji anne, karena sumpaeng nisinggung, kana kulle niba'ji, iya, niba'bala'. Oh, iya. Jadi, antekamma carana anjo ana'-anaka niba'ji, punna narapi'mo siratang niba'ji, ya, 10 taung, na tena ri sumpaeng nassambayang. Sambayang. Iya, Ustaz. Jari uru-uru paling parallu niisseng ngaseng angkana iya, tanggung jawabta memang katte anne tau toaya amboyangi kabajikanna anatta. Masya Allah, iya. Terutama ri nikanaya sambayang. Iya. Na nakana Na'bita, "Punna narapi'mo 10 taung, nisuro sambayang na tenaja punna rasa makkullemi niba'ji." Masya Allah, iya. Engkanjo parallu niisseng, na niba'ji ana'-anaka teai pangngalarroi. Iya. Na niba'ji ana'-anaka nasaba' tenana napahangi angkana anjo sambayanga sannaki paralluna nijaga. Masya Allah. Iya, iya, betul. Nasaba' nia' tonganji katte tau toa, naba'ji ana'na, sanna'mi pa'risi'na nakasi'na ba'jijipi. Naba'jiji pole. Jari anjo ana'-anaka teaimi anjo sambayanga nau'rangi. Pamma'jia. Mami, mami injo pamma'jina kana tenana kamaseang tau toaku. Iya. Salami injo katte, Ustaz, punna kamma, sala ba'ji tamma'ji. Jari usahakangi kiba'ji, betul-betul niba'ji nasaba' kisseng kana nakiba'ji sollanna nanapahang anjo ana'-anaka kana tena maraeng anjo pamma'jia nasaba', tena maraeng kecuali nasaba' nabokoi sambayang. Iya, Ustaz. Tenana nassambayang ri masigika ebara', yareka tena sambayang parallu. Jari niba'ji sadaraki anjo ana'-anaka. Ceritana punna le'ba' nitampiling, punna nipinroangi songko' mami nitunrungangi di. Iya. Jari niba'ji lagi na tena kulle ta'liwa-liwa, tena niba'ji, gassingka nia' bekas, iya, ri kalena angkana sarring dudu tena niba'ji. Iya, punna niba'ji na pa'risi kamamo injo na pakkunraringang ana'-anaka, tena punna siratang niba'ji. Ustaz. Iya. Betul-betul na niba'ji, sollanna nau'rangi angkana gara-gara sambayang antu na niba'jiki. Betul. Iya, gara-gara sambayang niba'jiki. Punna kulle na taniba'jia na mae sambayang, ba'ji papole. Bajikangang papole. Iya, Ustaz. Bajikangang papole punna tena niba'ji. Iya, jari ilalanna agama sebenarnya tena mentompa injo jalang akkulle ampakaingaki se'rea tau, apalagi ana'-anatta, nakkulle niba'ji. Iya, punna akkulleja nisabba-sabbarri, kira-kira tena montu, paling siratang nisabba-sabbarrang passangalinna ana'ta ngaseng. Ana'ta ngaseng, iya, nasaba', iya, Bang. Iya, penerusta, tanggung jawabta, iya. Iya. Gas, iya, nia' ija kutaeng pakkuta'nang. Hah? Oh, iya. Iya, Ustaz. Jadi, sambil nitayang inni pakkuta'nanna sari'battanta, ya, mudah-mudahan nia' ija, nasaba' memang paralluki anne sipakainga', Ustaz, iya. Iya. Nasaba' punna tena sipakainga', gassingka ta'lewa'-lewaki accarita nanikaluppai pakkuta'nanga, ya. Ini nasaba' parallu sipakainga' taua, iya. Iya, jadi, anjo kang nia' tong a'jari kabiasang anjo, Ustaz, ri masarakatta katte, khususna ri Mangkasara', Sulawesi Selatan dan Mangkasara'. Iye, nia' tong tau punna lanarapi'mo anne ri sumpaeng tawa ruanna anne bulang Rumallanga mae ri dallekang, na tenamo na akkulle nikana tenamo nahargai injo-njo anua, apa ya, sambayang tarawea. Iya. Apalagi punna lamulaimo appare' tau kanre jawa, ya tenamo tanapa'nia', iya, sa'genna gassing tenamo bonena masigitta. Gassingka nia' cara anne, Ustaz, antekamma injo-njo nakkulle naballaki injo sari'battanta ngaseng siagang tutoata, sollana najagai anne, najagai anne. Kereanga kira-kira penjelasan, pappakasingara' paralluangang anjo-njo pasadiaya anjo ri sumpaeng nikana kanre jawaka, atau lanipattoang ri le'ba'na tau a'lappasa', atau antekamma, Ustaz? Iya. Nasaba' baji' tongi nipakasingara' anne, Ustaz, iya. Iya, jari tena nasala punna ebara' nipasadia tongang anjo lanipatalea punna lappasa' taua, iya, tena masalah. Gassingka toana ni tena tong apa-apa, kan baji' tongi punna nia' mangka jakko nipasadia, nipasadia. Oh, iya. Mingka tena na parallu ta'liwa'-liwa'. Iya, apalagi punna ia passabakki na nibokoi sambayang tarawea. Iya, iya, Ustaz. Ini anjo le'ba' Ustaz nakana, "Apa ta kurang tau ri masigika?" Nasaba' punna paramula ta bangke-bangke ri kamponga. Iya, betul, iya. Bangke-bangke, iya, Ustaz. Amma'na ampareki adonanna, bapa'na tunu, ana'na antara anjagai mutunga. Jari tena ngaseng tena puasa. Iya, betul, iya. Bangngi ji katte, Ustaz. Oh, bangngi ji, bangngi ji. Iya, kan bangngi na tarawih taua. Iya, iya. Jari injo ngaseng tau ri balla' pallua. Masya Allah, iya. Iya. Amma', bapa', ana' injo ngaseng. Betul. Ana'-anaka tena tonna ri masigika. Najaga injo mutunga. Iya. Jari punna lakala'busang Rumallanga, injo parallu nipa'nia' ri atia angkana injo bangngi Lailatul Qadar ri 10 malam terakhir punna Rumallanga, kala'busanna Rumallanga. Masya Allah, iya, Ustaz. Jari ta'laloki angkanaya la ta'lalo injo se'rea bangngi ri 10 allo terakhir bulang Rumallanga, nampa tenaki ri masigika. Iya. Terutama ri nikanaya sambayang tarawih. Nasaba' manna punna injo bangngi-bangngi 10 cappa'na Rumallanga kullei nipariasikang anjo gau' bajika, eroki assidakka kulle tong, eroki assambayang, eroki silaturrahim, iya, apa-apa gau' baji' kulle nigaukang, angngaji dan seterusnya, mingka paling la'birika iamintu sambayanga, sambayang bangngia. Masya Allah. Iya, Ustaz. Nasaba' nia' se're haddisi' nakana Na'bita, "Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Inai-nai tau assambayang ammenteng ri bangngi Lailatul Qadar, iya, nipammopporangi dosana le'ba' laloa. Iya. Masya Allah. Jari sannaki rugina se're tau punna ta'lalo injo 10 allo kala'busanna Rumallanga nampa gappa tena nasambayang tarawih. Punna ebara' tena nakigappa sambayang tarawih ri masigika, tena antu kapang nasala punna ri balla' assambayang sunnaki. Iya, ero'-erotta. Iya, jari ebara' ambaungki nai' angnganre danniari, na nia' kesempatan sambayang sunna', sambayang sunnaki siapa-siapaki kigappa, iya. Ebara' nia' jama-jamang sanna' battala' na nibokoi, ebara' parallu sikali, na tenaki sempa' sambayang tarawih ri masigika, akkulleki kio' ana'-anatta. Katte mpimpingi sambayang bangngita ri ballatta. Bahkan punna haddisi'na Umar bin Khattab, sebenarnya anjo sambayang tarawih, Ustaz, paling baji' antu punna ambangunna tau tinro nampa sambayang tangnga bangngi. Masya Allah. Iya, manna poeng ebara' sunna'na le'ba'na sambayang Isa, kulle maki' apparamula sambayang tarawih barajama'. Nasaba' punna lanitayang tangnga bangngi, gassing sebagiang tau tena kulle, iya, battalaki. Jari bajikangaji gassing le'ba'na tamma sambayang Isa na sambayang tarawih, sollanna jai tau battu. Mingka punna kulle tau sepaka' se're masigi', se're warga, ebara' masyarakat, angkana sinampe' sambayang tarawihki le'ba' Isa, nampa nilanjutkan poeng sinampe' bangngi. Nasepaka' ngasengki', baji' papoding. Masya Allah. Iya, nasaba' injo punna gappa tangnga bangngi, terutama ri kala'busanna bangngia sebelum nantama' wattu subua naki nia' sambayang. Iya, nakana injo Na'bita, anjo Allata'ala, punna la puppusu'mo bangngia, iya, sebelum nantama subua, naung mae ri langi'na linoa. Masya Allah. Nampa nakana, "Inai tau pala' nakusareang pappala'na, inai pala' popporo' nakupammopporang." Masya Allah, langsung nisareang pappala'na, Ustaz. Jari subhanallah, sannaki rugita punna gappa puppusu' Rumallang na tena niki bonei injo 10 cappa'na Rumallang ri sambayang tangnga bangngi. Iya. Wallahu a'lam. Iya. Nia' kutaeng pakkuta'nang podeng? Iya. Iya. Oh, iya. Insya Allah. Tena kasih. Iya, tette 5, Ustaz. Agung. Agung. Dari? Di bawah. Oh ya, di bawah, iya. Dari apa ya? Nah, apakah bacaannya punna kamma injo? Iya, Repeng ya, Repeng ya? Iya. Dari Mangkasar ini, Ustaz. Iya. Repeng. Iya, Repeng i. Oh, iya. Bagaimana, Ustaz, kalau terlambatki masuk salat tarawih di salat rakaat ketiga, kira-kira, Iya, ketiga. Ketigami. Oh, ini tarawih pingappa kan, kutanya anne? Tarawih patang rakangang ni sikali barisallang. Apakah tetap ikut salat witir, atau bagaimana? atau bagaimana? Nah, jadi pakkutananna anne, Ustaz, antekamma anne risumpaeng punna kala'busanna minne tarawena, na tenapa naganna' ia tarawena, na witirmo napinawang, antekamma penjelasanna, Ustaz, anne? Ah, iya. Pakkutanang. Tabe', iya, Ustaz. Iya, jari punna ebara' masbukki, na tena nakigappai sipa'gang sambayanna imanga, tarawih, ya. Tena kigappai sambayang siagang imanga, ebara' ruang rakang, yareka patang rakang. Sa'genna nampapi patang rakang nampa wittiri taua, berarti tujuji rakang nigappa. Iya, tujuji rakang. Jadi tena masalah, minawangki ri imanga sambayang wittiri, ebara' tallung rakang. Pas rakaat makatallua, barisallangi taua, katte mentengki' nantambai se're rakang. Ya, betul. Sollanna naganna' jumallana. Ganna' rua, iya, ganna' appa'. Ganna' caritana. Gappa witiritta to? Iya, jari ebara' wittiri'na rua rua nampa se're, berarti punna le'baki barisallang, katte teaki' barisallangi. Mentengki' nantambai naganna' ruang rakang. Iya, berarti katte sambayanta siagang tujumi rakang. Iya, kullejaki' antambai. Jari moteroki' mae ri ballatta ebara', akkulle maki' pa'ganna'. Iya, betul, ya. Apaka eroki' antambai siapa-siapa kigappa tena masalah. Iya, Ustaz. Eroki' antambai rua, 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 siapa-siapa kigappa nampa wittereki'. Ero'-erotta. Nasaba' kamminjo sumpaeng nipakasingaraka. Iya, Ustaz. Angkana tenaja batasanna injo sambayang bangngia sebenarnya, siapa-siapa kigappa. Tena na 11, 13, 23, siapa-siapa kikulle. Iya, Ustaz. Jari subhanallah, sanna' lomo-lomona anjo agamaya, Ustaz. Iya, betul. Iya. Jadi, iya anne se're kasukkuranta, anne termasuk salah se're tujuanta anne appa'nia' anne acaraya supaya massing niaki' sipakainga', iya, sipakasingara', sollanna tena risumpaeng nisisala panggappa. Iya, kulle jaki' sisala panggappa, tapi iya tena nisisala, iya, nisisala. Iya. Injo kutai pakkutannang kutai. Iya. Tenamo? Oh, iya. Nah, Iya, jadi iya, Ustaz. Jadi, sallang dilanjutkan, insya Allah. Iya, karena dilanjutkan, iya. Hah? tena saba' ri wattu insya Allah, maraenga. Iya, jadi insya Allah ri Sattu labattua, iya. Nasaba' tette siapa minne? Tette 5 mi kapang? Lima lewa'. Iya. Wattu Mangkasara'. Iya, wattu Makassar, iya. Iya, singkania' anjo betul-betul bela, jadi pong ka ri Mangkasar, Iya. Nasaba' Mangkasar, ri Mangkasar kian betul, iya. Anjo tena naissing kana bicara Mangkasar anne, tena naissing kana kemae anne, Sulawesi Selatan. Iya. Tampa'na ri Mangkasara', insya Allah. Iya. Jadi, tau toa siagang sari'battang tunipakala'birikang seng niaka hadere', ya, tentunya punna nia' pakkaramulanna pasti nia' kala'busanna. Iya. Amin. Jari, nasaba' narapi' minne wattu le'baka nipattantu, sijang le'ba' laloa nimulai, nipakkaramulai anne acarata, na nasareki' anne kesempatang Allah Ta'ala sa'genna battu ri wattu kala'busanga, iya, sijang sallona. Jadi, tau toa siagang sari'battang tunipakala'biri ngaseng, niaka hadere', niaka pilangngeri, niaka cini'-cini', insya Allah anne acarata lanilanjutkangi motere', yareka nisambungi motere' ri sidi minggu labattua. Iya, sidi minggu labattua. Allonna Sattua, le'ba' asara', iya, waktu assangkamma anne wattua, insya Allah. Jadi, baji'mi tau toa siagang sari'battang tunipakala'biri ngaseng niaka hadir, terima kasih banyak ri niatta risumpaeng a'gabung, assama-sama, ya, andallekang risumpaeng langgesaraki anne puasata, ya, nasaba' lanidallekammi lalanggesaraki puasata, ya, laccari-carita mala'biri' nasaba' memang, ya, kala'birang, se're kala'birang anne, Ustaz, karena dibahaski persoalan masalah-masalah passala'na risumpaeng sambayang taraweta. Insya Allah punna tena saba', sidi minggu labattua atau allonna Sattua sallang, lanibahaski se're masalah apa seng kira-kira nih, Ustaz? Atau ini apa, nia'ja? Ini sallang, insya Allah. Iya, nia'ja. Iya, nia'ja. Iya, nia'ja pa'burita sallanna. Lanipabattuangki khususna ri Zoom-na anne anu, acara, iya, insya Allah. Tapi tau toa siagang sari'battang tunipakala'birikang seng nia' kahadere', kamma sumpaeng kupauang kana punna antu nia' nipakaramulai pasti nia' kala'busanna. Bajiki punna sama-samaki risumpaeng antongkoki anne acarata, ya, siagang doa kafarat majelis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anging mammiri' kupasang. Jadi, para ustaz dan sari'battangku ngaseng niaka pilangngeri. Kita nih, sumpah, Ustaz Imran, apa nih, kan, semua maka-maka lagi. Angkat aja. Iya, tena biasa, Ustaz, pilangngeri. Istilah-istilah aja, Ustaz. Wattumi anging mammiri'.